Estádiu Munisipál Caicoli Dili. Atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e maka jogu finál ba ekipa feto liuliu iha Copa Juvenil Sub-17 ba tinan 2025. Ida-ne'e maka tama ba iha jogu finál ne'ebé maka ita hatene katak ekipa selesaun futeból munisípiu Aileu maka sai hanesan kampeaun ba iha Copa Juvenil ba tinan 2025 ba ekipa feto nian. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an ita informasaun klaru kona-ba iha fahe prémiu ba tarde, medalla ba kada jogadór. Sira obrigadu ba akompaña hamutuk iha ne'e. Kapitán ho coach. Kapitán ho treinadór, por favór, bele abri fatin lek. I reprezentante Plan Internasionál sei entrega prémiu ba third place. Kapitán ho coach, bele abri lek. Ida-ne'e maka husi Asosiasaun Futeból Dili Leste. Ya, ne'ebé kapitán maka ho sai coach, hanesan, terseiru lugár ba iha Copa Juvenil Sub-17, ekipa feto iha tinan 2025. Third place. Ya, kasih fotografia. Tuirmai, coach ho kapitán, ba fatin ikut. Ya, ida, rua, tolu. Ita-nia pasa. Oferesimentu ba iha terseiru lugár nian, ita hatene katak oferesimentu totál dolar 1225 ba iha. Ida-ne'e maka ekipa husi Asosiasaun Munisípiu Ermera nian ne'ebé maka sai hanesan segundu lugár ba iha Copa Juvenil tinan 2025 ba iha ekipa feto iha Sub 17. Diretamente ita konvida, ita haree katak Asosiasaun Munisípiu Ermera nia jogadór sira, emosaun uitoan, ne'e esperiénsia, i espera, hemu tiha kafé, ita sei akompaña jogu ida di'ak liután, jogu bonitu ida, iha Estádiu Munisipál Dili. Diretamente, ita basa liman maka'as. Asosiasaun Munisípiu Ermera. Ya, kapitán ho treinadór, orsida inkluzive, partidu prémiu. Di'ak, ita hotu akompaña hamutuk. Sim, ita hotu akompaña katak iha jogu finál ida-ne'e, ne'ebé partisipa direta husi ita-nia prezidente federasaun futeból Timor-Leste, inklui mós prezidente husi Asosiasaun Futeból sira iha kada munisípiu. Di'ak. Ita hatene katak Copa Juvenil ba tinan 2025 ne'ebé mai ho nia tema maka talentu foun no esperansa nasaun. Ba adeptus Ermera sira, ida-ne'e maka ekipa sira ba iha, Ermera, sai hanesan segundu lugár ba iha Copa Juvenil tinan 2025 iha ekipa feto Sub-17 nian. Di'ak, hodi atribui prémiu, hodi respeita, konvida diretór selesaun nasionál, señór Maneco, atu entrega hela prémiu ba munisípiu Ermera. Ba kapitán ho coach, por favór, bele abri oin. Orsida Thomas, jogadór sira, mai ita hotu koñese ita-nia diretór selesaun nasionál. Durante ne'e akompaña hela ita-boot sira, ne'e joga estádiu, joga hodi di'ak. Para atu bele hetan eskolla sira di'ak ba ita-boot sira. Tuirmai ita basa liman maka'as, diretór selesaun nasionál, señór Maneco, sei entrega ba kapitán munisípiu Ermera. Ita basa liman maka'as. Ekipa ida-ne'e mak segundu lugár ba iha Copa Juvenil Sub-17 ba tinan rihun rua, kapitán, ekipa feto ne'e mak orsamentu totál dolar 1500. Asosiasaun Futeból Munisípiu Ermera nian. Ok. Ida, rua, tolu. Ya, antes atu ba primeiru lugár, diretamente ita konvida ekipa arbitrajen no komisáriu de jogu sira, por favór. Diretamente bele halo fatin oin. Señór José Campos, no ekipa sira, por favór, bele mai. Ida-ne'e mak situasaun atuál iha Estádiu Munisipál, ya, diretamente ba ekipa arbitrajen, no mós komisáriu de jogu, general coordinator, jogadór sira. Hotu-hotu bele, halo favór, bele mai oin. Ba ekipa árbitru sira. Ekipa arbitrajen, komisáriu de jogu. Ba ekipa arbitrajen, halo favór. Ekipa arbitrajen reprezentante na'in haat ba feto, reprezenta hela ita-nia. Durante ne'e feto mós lidera diretamente, halo favór. Ekipa arbitrajen na'in haat sei reprezenta ita-nia ekipa arbitrajen, halo favór. Di'ak, ita-nia basa liman maka'as. Di'ak, ita-nia basa liman maka'as ba kontribuisaun ita-nia arbitrajen feto no mane, i ita-nia jogu ida-ne'e. I agora tem minutu balu sei reorganiza ita-nia Di'ak, ida-ne'e mak ita-nia jogadór sira husi Asosiasaun Futeból Munisípiu Aileu, ne'ebé mak sai hanesan kampiaun ba iha Copa ba primeiru lugár, sub-17, tanba ba iha Copa Juvenil ba tinan 2025, ne'ebé ho tema Talentu Foun ho Esperansa Nasaun nian. Agora ba winner ninian. Di'ak, ita dapat terima lepas. Di'ak. Ha'u isi atu sesi. Aileu, bele konta ida, rua, tolu, ita konvida ita-nia jogadór sira. Ba ita konta hotu. Ida, rua, tolu. Ita-nia basa liman maka'as. Di'ak, tuirmai, jogadór sira. Ita la'o liu fila, ita simu medalla, i depois ita-nia sekretáriu jerál mak sei entrega prémiu orsamentu, i orsida ita sei akompaña prezidente federasaun sei entrega tasa ba ita-boot sira. Orsida entrega sei la'o tun mai foti tasa ne'e, depois entrega ba kapitaun iha klaran. Di'ak. Tuirmai, jogadór Mauluk, depois kapitaun ho coach por itu. Diretamente ita-nia basa liman maka'as. Aileu. Fila laude. Ya, ida-ne'e momentu istóriku, momentu ne'ebé nunka haluha iha dezenvolvimentu futeból feto. Primeira vez na história, Aileu marka istória ba sub-17 Copa Juvenil 2025. Feto. Aileu! Ya, orsida kapitaun, coach, Sr. Andrique Alete, sei simu diretamente, i teria Sekretáriu Jerál Federasaun Futeból Timor-Leste, Señór José Adilson Ribeiro, sei entrega prémiu orsamentu ho totál. Sei loron ida tomak. Di'ak. Mai ita-nia basa liman maka'as. Aileu. Morameta! Di'ak. Kapitaun. Orsida kapitaun. Prepara, abri, prepara. Ita sei simu tiha orsamentu. Tudo bem? Depois de entrega medalhas, ita sei akompaña hamutuk tanba ita sei sura ida, rua, tolu, bainhira entrega tasa, depois ita selebra hamutuk. Ok? Di'ak, diretamente ba kapitaun nomor, kapitaun, kapitaun, ba Aileu, Aileu. Ba coach, Sekretáriu Jerál Federasaun Futeból Timor-Leste, ho totál 2000 dólares. Di'ak, diretamente. Di'ak, ita-nia mós, ita-nia mós. Agradese ba Prezidente Autoridade Munisípiu. Di'ak, ita-nia mós, kampiaun, di'ak, ita-nia mós, ekipa feto iha sub-17, iha Copa Juvenil tinan 2025 nian. Ne'ebé mak iha ekipa, obrigadu, husi Asosiasaun Munisípiu Aileu, mas, firme, ora se toma kampiaun, konvida, ba iha Copa refere. Jogadór sei hola fatin oin, kapitaun mesak oin, oin. Ida-ne'e mós, ida-ne'e mós, vai, gol! Diretamente jogadór sira, halo favór de hola fatin oin, ba leten, bele ba hotu leten, i kapitaun bele tun mai iha kraik, kapitaun. Kapitaun, orsida sura hamutuk, eh? Ita sura hamutuk. Depois sura hamutuk. Jogadór sira, muda ba kotuk ita, ba kotuk ita. Muda ba kotuk ita, tanba orsida kapitaun sei foti tasa ba iha leten. Muda ba kotuk, muda ba kotuk. Muda ba kotuk. Ok. Agora sei toma, konvida Prezidente Federasaun atu diretamente entrega ba kapitaun. Ita-nia mós, ita-nia mós. Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste. Ita-nia mós, ita-nia mós. Di'ak. Diretamente, ita sura hamutuk. Ida! Ida! Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka kampiaun ba iha Copa Juvenil sub-17, ba iha ekipa feto, ida-ne'e maka munisípiu, Asosiasaun Munisípiu, Asosiasaun. Agora ida-ne'e maka kampiaun ba iha tinan 2025 nian. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka ikus no rohan husi ha'u no pai Magno, husi Estádiu Munisipál Caicoli Dili, sei fila ba estádiu, sei fila ba iha estúdiu televizaun Timor Post.